ᱦᱮᱞᱳ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ, ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱟᱛᱟᱝ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱛᱮ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱤᱧᱟ ᱢᱟᱢᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ, ᱟᱨ ᱦᱚᱞᱟ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟᱞᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱵᱮᱲᱟ, ᱚᱱᱟ ᱢᱟ ᱞᱟᱦᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱞᱚᱜ ᱨᱮᱜᱮ ᱧᱮᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱯᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱵᱮᱲᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱟᱡᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ 10ᱴᱟ 11ᱴᱟ ᱜᱟᱱ, ᱞᱮᱴ ᱟᱠᱟᱱᱟᱞᱮ ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱛᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱧᱮᱞ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫᱼᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱢᱟᱢᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱲᱜᱮ, ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚᱨᱮ ᱯᱟᱞᱮᱫ ᱧᱮᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱯᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱞᱟᱴᱟ ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱠᱚ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟᱞᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱢᱟᱢᱤ ᱟᱨ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱢᱟᱢᱩ ᱪᱮᱫ ᱜᱚᱫᱮᱜ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱫᱮᱠᱷᱤ᱾ ᱟᱭᱳ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱪᱚᱨᱚᱠ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱲᱟᱜ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱪᱚᱨᱚᱠ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱩᱱᱜᱟᱹ ᱟᱲᱟᱜ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱫᱟᱨᱮ ᱠᱟᱥᱤ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱦᱚᱸ ᱢᱩᱱᱜᱟᱹ ᱜᱷᱩᱴᱩ᱾ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱢᱩᱱᱜᱟᱹ ᱟᱲᱟᱜ ᱫᱚ ᱠᱚᱢᱯᱟᱞᱥᱟᱨᱤ, ᱢᱟᱥᱴ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱫᱤᱱ ᱵᱟᱝ ᱵᱟᱰᱟᱭᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝᱟ, ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱢᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱟᱥᱛᱟ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱢᱩᱱᱜᱟᱹ ᱥᱟᱠᱟᱢ, ᱢᱩᱱᱜᱟᱹ ᱫᱟᱨᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱢᱩᱱᱜᱟᱹ ᱟᱲᱟᱜ ᱩᱛᱩᱭᱟᱵᱚᱱ ᱥᱮ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱜᱚᱫᱮᱱᱟᱭ᱾ ᱢᱩᱱᱜᱟᱹ ᱟᱲᱟᱜ ᱡᱚᱢᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱚᱢ ᱵᱮᱥ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱦᱚᱫ ᱛᱮ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱞᱟᱜᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱚᱞᱚ, ᱟᱨ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱞᱟᱴᱟ ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱱᱟ᱾ ᱡᱟᱹᱯᱩᱫ ᱛᱮ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱞᱟᱴᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱨ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱫᱤᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ, ᱟᱫᱚ ᱥᱚᱵᱽᱡᱤ ᱠᱚ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱮᱥ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ᱾ ᱥᱚᱵᱩᱡ ᱥᱚᱵᱩᱡ᱾ ᱥᱚᱵᱩᱡ ᱥᱚᱵᱩᱡ ᱯᱩᱨᱟᱹ, ᱦᱳᱭ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱦᱟᱹᱨᱭᱟᱹᱲ ᱜᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱧᱮᱞ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱛᱷᱚᱠᱚ, ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱛᱷᱚᱠᱚ, ᱩᱱᱠᱩ ᱛᱩᱭᱩ ᱜᱮᱫ ᱫᱚᱠᱤᱱ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱠᱤᱱ ᱛᱩᱭᱩ ᱠᱮᱫᱼᱟ, ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱛᱩᱭᱩ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ? ᱦᱳᱭ, ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱧᱮᱞ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱪᱚᱨᱚᱠ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱫᱟᱨᱮ ᱠᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱚᱨᱚᱠ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱞᱟᱴᱟ ᱢᱟ ᱞᱟᱴᱟ ᱪᱟᱵᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱵᱟᱦᱟ ᱫᱟᱨᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱦᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱪᱚᱨᱚᱠ ᱪᱚᱨᱚᱠ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱵᱟᱦᱟ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱠᱷᱩᱞᱟᱹ ᱠᱷᱩᱞᱟᱹ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱚᱨᱚᱠ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱜᱨᱤᱱ ᱜᱨᱤᱱ, ᱵᱟᱨ ᱥᱟᱭᱤᱰ ᱨᱮ ᱜᱨᱤᱱ, ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟᱭᱤᱰ, ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟᱭᱤᱰ᱾ ᱛᱚ ᱦᱳᱭ, ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱟᱨ ᱵᱟᱭ ᱛᱟᱺᱜᱤ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱠᱚᱨᱦᱟᱭ ᱯᱮ, ᱡᱚᱢᱟᱹᱧ᱾ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱞᱚᱜᱚᱱ, ᱦᱮᱸ, ᱵᱟᱥᱠᱮ ᱫᱟᱠᱟ ᱟᱨ ᱢᱩᱱᱜᱟᱹ ᱟᱲᱟᱜ᱾ ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱪᱟᱠᱷᱱᱟ ᱵᱟᱥᱠᱮ ᱤᱭᱟᱹ᱾ ᱡᱩᱞᱩ ᱠᱟᱛᱮ ᱨᱚᱲ᱾ ᱪᱚᱞᱚ, ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱢᱟ ᱵᱩᱰᱤ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱟᱠᱟᱭ, ᱛᱚ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱰᱤᱥᱴᱟᱵ ᱦᱟᱛᱟᱲᱮᱭᱟ ᱱᱟ, ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱪᱩᱞᱩᱝ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱞᱮᱜᱮ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱜᱮ ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱟᱯᱮ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱫ ᱯᱮᱭᱟᱹᱧ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱥᱮᱛᱟᱜ᱾ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱥᱮᱛᱟᱜ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱟᱨ हो गया। ᱵᱮᱴᱟᱨᱤ ᱠᱷᱟᱛᱚᱢ᱾ ᱵᱮᱴᱟᱨᱤ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱪᱚᱞᱚ, ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱫᱚᱦᱚᱭ ᱢᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱤᱭᱟᱹ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣ ᱢᱮ ᱞᱚᱜᱚᱱ᱾ ᱵᱟᱹᱧ ᱤᱫᱤᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱭᱟᱢ᱾ ᱦᱚᱫᱟᱢ ᱛᱚ? ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ, ᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱰᱟᱸᱰᱟ ᱦᱟᱹᱥᱩ᱾ ᱰᱟᱸᱰᱟ ᱦᱟᱹᱥᱩ? ᱰᱟᱸᱰᱟ ᱦᱟᱹᱥᱩᱭᱤᱧᱟ᱾ ᱚ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱫᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱚᱞᱚ, ᱫᱩᱲᱩᱵ, ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱚ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱟᱞᱟᱭᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱢᱟ ᱱᱚᱰᱮ᱾ ᱟᱨ ᱟᱢ ᱫᱚ? ᱩᱱᱤ ᱪᱚᱥᱢᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ? ᱱᱩᱭ ᱪᱚᱥᱢᱟ ᱪᱷᱟᱲᱟ ᱢᱟ ᱟᱲᱟᱜ ᱵᱟᱭ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱟ᱾ ᱫᱮᱠᱷᱤ ᱪᱚᱥᱢᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱮ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱲᱟᱜ ᱫᱚ ᱧᱮᱞ ᱠᱤᱧ ᱵᱮᱥ, ᱢᱟᱱᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱠᱚ᱾ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱡᱚᱠᱷᱟ ᱟᱞᱮ ᱚᱯᱷᱤᱥ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱲᱟᱜ ᱤᱫᱤ ᱛᱚᱨᱟ ᱞᱤᱧ, ᱚᱱᱟ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱱᱚᱰᱮ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫ ᱤᱧ ᱢᱟᱢᱟ ᱛᱟᱠᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱫᱚ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱚᱨᱚᱠᱟ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱧᱮᱞ ᱛᱮᱜᱮ ᱟᱢ ᱡᱚᱢ ᱥᱟᱱᱟ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱥᱮᱬᱟ, ᱛᱚ, ᱥᱮᱬᱟ, ᱥᱮᱬᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱤᱧ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱯᱟᱭᱟᱨ ᱨᱮ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮ ᱤᱧ ᱜᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱠᱟᱫ ᱡᱮ, "ᱫᱮ, ᱟᱹᱜᱩᱭ ᱯᱮ, ᱤᱧ ᱢᱟᱱᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱡᱚᱢᱤᱧ, ᱡᱚᱢ ᱥᱟᱱᱟᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾" ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱟᱢ ᱚᱱᱠᱟ ᱞᱟᱹᱭᱟᱢ, ᱚᱱᱟ ᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱵᱟᱦᱟᱱᱟ ᱨᱮ ᱟᱞᱮ ᱦᱚᱸᱞᱮ ᱡᱚᱢ ᱞᱮ ᱧᱟᱢᱟᱞᱮ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱤᱧ ᱛᱮ ᱦᱟᱯᱮᱧ ᱦᱮᱸ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱵᱞᱟᱣᱩᱡᱽ ᱥᱩᱫ ᱢᱮ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮ ᱵᱟᱝ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱨᱟᱱ ᱠᱟᱱ ᱤᱭᱟᱹ ᱥᱮᱫ ᱨᱮ, ᱛᱚ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱮ ᱛᱟᱢ ᱛᱚ᱾ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ ᱫᱚᱢᱮ᱾ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱥᱮᱫ ᱨᱮ ᱛᱚ᱾ ᱫᱚᱢᱮ ᱨᱮᱭᱟᱲ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱚᱢᱮ ᱞᱟᱡᱟᱣ ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱫᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱛᱩᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱛᱩᱯᱩᱱᱟᱭ ᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱱᱚᱨᱢᱟᱞ ᱛᱮᱫᱚ ᱵᱨᱮᱱ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱫᱚ ᱥᱮᱱᱥ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱮᱭ ᱫᱤᱠᱮ ᱫᱚ ᱜᱮᱭᱟᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱝ? ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱚᱨᱚᱠ ᱵᱟᱲᱜᱮ, ᱟᱨ ᱵᱟᱲᱜᱮ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱨᱮ ᱛᱩᱯᱩᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤᱱ᱾ ᱠᱚᱫᱤᱱ ᱯᱚᱨᱮ ᱤᱧ ᱢᱟ ᱦᱚᱸ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱵᱩᱰᱷᱤᱜ ᱟᱭ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱟᱨ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱛᱩᱯᱩᱭᱤᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱱᱟ? ᱚ, ᱩᱱ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱧᱮ ᱛᱩᱯᱩᱭᱤᱧᱟ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱢ ᱦᱚᱸᱛᱚ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟᱢ ᱥᱮ? ᱤᱧ ᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱥᱩᱨ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱤᱱᱟᱹᱧᱟ, ᱦᱮᱡ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱡᱚᱠᱷᱟ᱾ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱦᱮᱭ᱾ ᱫᱮᱠᱷᱤ, ᱫᱮᱠᱷᱤ, ᱚᱠᱚᱭᱟᱜ ᱠᱚᱞᱮ ᱨᱮ ᱢᱮ ᱠᱟᱱᱟᱢ? ᱦᱮᱸ? ᱢᱟᱢᱤ ᱵᱩᱰᱷᱤ᱾ ᱥᱮᱢ, ᱥᱮᱢ᱾ ᱥᱮᱢ, ᱥᱮᱢ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱛᱷᱤᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱛᱷᱤᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱮ ᱤᱧ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱢᱟᱢᱟ, ᱩᱱᱤ ᱞᱤᱭᱳ, ᱞᱤᱭᱳ, ᱦᱮᱸ, ᱵᱷᱟᱭ, ᱵᱷᱟᱭ᱾ ᱥᱟᱵᱮ ᱞᱟᱜᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱷᱟᱭ ᱱᱟ ᱢᱟᱢᱟ? মামা হবে না ভাই হবে? ᱵᱷᱟᱭ, ᱦᱳᱭ, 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 ᱦᱳᱭ᱾ ᱪᱮᱫ ᱥᱮᱢᱯᱩ? ᱥᱮᱢᱯᱩ? ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱞᱮᱠᱟ᱾ ᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱛᱩᱯᱩ ᱞᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱢ ᱚᱱᱟ ᱦᱟᱞᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱟᱞ ᱫᱟᱞ ᱛᱮᱠᱚ ᱛᱩᱯᱩ ᱞᱤᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟ ᱟᱞᱚᱢ ᱫᱟᱞᱮᱭᱟ, ᱠᱮᱥ ᱦᱚᱪᱚ ᱢᱮᱭᱟ ᱞᱮ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱡᱚᱢ ᱛᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱫᱚ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱟᱠᱟᱱᱟᱹᱧ, ᱦᱤᱥᱟᱹ ᱦᱚᱦᱚ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱦᱚᱦᱚᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱠᱞᱟ ᱜᱮ ᱛᱷᱟᱹᱨᱤ ᱠᱚ ᱡᱚᱜᱟᱣᱱᱟ, ᱪᱩᱯᱪᱟᱯ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱡᱚᱝ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱨ ᱛᱟᱺᱜᱤ ᱠᱟᱹᱫᱤᱧ ᱩᱱᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱡᱟᱢ ᱱᱚᱝᱠᱟ᱾ ᱛᱩᱯᱩ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱢᱩᱱᱜᱟᱹ ᱟᱲᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱠᱟ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱫᱟᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱩᱱᱜᱟᱹ ᱟᱲᱟᱜ᱾ ᱵᱟᱝ, ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱩᱱᱜᱟᱹ ᱟᱲᱟᱜ ᱤᱭᱟᱹ ᱜᱮ᱾ ᱴᱮᱥᱴᱤ ᱜᱮ᱾ ᱚᱱᱟ ᱟᱲᱟᱜ ᱧᱮᱞ ᱛᱮᱜᱮᱧ ᱡᱚᱢ ᱥᱟᱱᱟ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ ᱛᱚ᱾ ᱟᱢ ᱢᱩᱱᱜᱟᱹ ᱟᱲᱟᱜ ᱡᱚᱢ ᱜᱮᱭᱟᱢ? ᱩᱱᱤ? ᱡᱚᱢ ᱢᱮ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱟᱭ᱾ ᱟᱨᱮ ᱡᱚᱢ ᱜᱤᱧ ᱟᱲᱟᱜ ᱠᱚ᱾ ᱢᱟᱱᱮ, ᱨᱤᱠᱥ ᱞᱮᱱᱮ ᱠᱟᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱫᱷᱟᱣ ᱦᱩᱰᱩᱨ ᱵᱤᱡᱽᱞᱤ ᱛᱮᱜᱮ ᱴᱤᱵᱷᱤ ᱢᱟ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ ᱥᱮ᱾ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱩᱱᱤ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟ᱾ ᱵᱟᱨᱭᱟ, ᱵᱟᱨᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱴᱤᱵᱷᱤ ᱫᱚ ᱚᱱ ᱞᱮᱭᱟ ᱠᱚ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱟᱵᱟᱨ ᱚᱯᱷ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱠᱚ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱥᱮ? ᱟᱢ᱾ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱠᱮᱢ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ? ᱤᱧ ᱥᱟᱵ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱩᱭ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱢᱟ ᱟᱢ ᱴᱷᱮᱱ᱾ ᱵᱟᱦ᱾ ᱫᱮᱠᱷᱤ᱾ ᱪᱚᱞᱚ, ᱪᱚᱞᱚ ᱢᱟ ᱴᱷᱮᱱ, ᱪᱚᱞᱚ ᱢᱟ ᱴᱷᱮᱱ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱴᱚᱭᱞᱮᱴ ᱪᱟᱞᱟᱜ᱾ ᱢᱟᱢᱟ, ᱢᱟᱢᱟ, ᱢᱟᱢᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱢᱟ ᱦᱮᱡ ᱢᱮᱭᱟᱭ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱡᱚᱢᱟᱜ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱡᱚᱢ ᱦᱩᱭ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱢ᱾ ᱮᱭ, ᱴᱟᱴᱟ, ᱴᱟᱴᱟ, ᱴᱟᱴᱟ᱾ ᱴᱟᱴᱟ᱾ ᱟᱜᱮ ᱤᱧ ᱡᱚᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱟᱡ ᱫᱚ ᱡᱚᱢ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱡᱚᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱠᱚᱢᱯᱞᱤᱴ ᱮᱱ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱚᱨᱚᱠ ᱢᱟᱱᱮ ᱨᱮᱥᱤᱯᱤ ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ, ᱪᱤᱠᱮᱱ ᱟᱨ ᱫᱟᱠᱟ, ᱛᱚ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱟᱭᱤᱥᱠᱨᱤᱢ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱵᱮᱥ ᱦᱩᱭ ᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱵᱞᱤᱝᱠᱤᱴ ᱠᱷᱚᱱ ᱚᱨᱰᱟᱨ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱞᱤᱝᱠᱤᱴ ᱠᱷᱚᱱ ᱚᱨᱰᱟᱨ ᱢᱟ ᱚᱨᱰᱟᱨ ᱟᱠᱟᱫ ᱞᱮ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱩᱱᱤ ᱵᱞᱤᱝᱠᱤᱴ ᱵᱟᱞᱟ ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱱ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱯᱷᱳᱱ ᱛᱮ ᱵᱟᱞᱮ ᱧᱟᱢᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱮ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ? ᱵᱟᱝ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ ᱮᱠᱷᱚᱱᱳ᱾ ᱳᱭ ᱠᱩᱲᱤ, ᱵᱞᱤᱝᱠᱤᱴ ᱠᱩᱲᱤ, ᱵᱞᱤᱝᱠᱤᱴ ᱫᱚ ᱠᱩᱲᱤ᱾ ᱟᱭᱤᱥᱠᱨᱤᱢ ᱡᱚᱢᱟᱭ, ᱟᱭᱤᱥᱠᱨᱤᱢ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱜᱟ ᱠᱮᱜᱼᱟᱢ? ᱚᱱᱛᱮ ᱜᱮ᱾ ᱟᱱᱛᱮ, ᱟᱱᱛᱮ, ᱟᱱᱛᱮ᱾ ᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ? ᱚᱞᱮ ᱵᱟᱵᱟ, ᱵᱟᱦᱟ ᱞᱟᱜᱟ ᱠᱟᱭ, ᱵᱟᱦᱟ᱾ ᱥᱩᱱᱫᱽᱨᱤ ᱵᱤᱴᱤ᱾ ᱟᱭᱱᱚᱢ ᱵᱤᱴᱤ ᱵᱟᱦᱟ ᱞᱟᱜᱟ ᱠᱚᱫᱟ ᱠᱟᱭ, ᱵᱟᱵᱟ ᱨᱮ ᱵᱟᱵᱟ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱟ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜᱼᱟ ᱱᱟ? ᱫᱟᱜ ᱜᱮ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱫᱟᱜ ᱜᱮ᱾ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝᱟ? ᱫᱚ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱢᱮ, ᱢᱮ᱾ ᱫᱚ᱾ ᱫᱮᱞᱟ᱾ ᱫᱮᱞᱟ, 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 ᱫᱮᱞᱟ᱾ ᱫᱩ᱾ ᱫᱤᱫᱤ ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱫᱚ? ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, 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 ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱱᱚᱣᱟ᱾ ᱵᱟᱯ ᱨᱮ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ ᱠᱷᱚᱫᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ? ᱠᱟᱯᱩᱨᱟ ᱢᱩᱨᱢᱩ? ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ, ᱮᱭ ᱡᱮ ᱥᱨᱤᱢᱚᱛᱤ ᱠᱟᱯᱩᱨᱟ ᱢᱩᱨᱢᱩ᱾ ᱥᱨᱤᱢᱚᱛᱤ ᱠᱟᱯᱩᱨᱟ ᱢᱩᱨᱢᱩ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱟᱭ, ᱵᱟᱝ? ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱱ ᱫᱚ? ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱠᱷᱚᱫᱟ ᱠᱟᱱ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ ᱠᱷᱚᱫᱟ ᱠᱟᱭ ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱦᱚᱲ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱟᱹᱥᱩ ᱞᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ ᱠᱷᱚᱫᱟ ᱥᱚᱢᱚᱭ? ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱛᱮᱜᱮ, ᱱᱟᱥᱮ ᱱᱟᱥᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ᱾ ᱱᱟᱥᱮ ᱱᱟᱥᱮ, ᱵᱟᱝ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ? ᱤᱧ ᱫᱚ ᱠᱟᱯᱩᱨᱟ, ᱠᱟᱯᱩᱨᱟ, ᱠᱟᱯᱩᱨᱟ᱾ ᱠᱟᱯᱩᱨᱟ, ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱡᱚᱛᱚ ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱤᱫᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱚ, ᱪᱚᱨᱚᱠ ᱜᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱦᱮᱸ? ᱤᱧ ᱫᱚ ᱠᱟᱯᱩᱨᱟ ᱛᱮ ᱧᱩᱛᱩᱢ, ᱠᱟᱯᱩᱨᱟ᱾ ᱠᱟᱯᱩᱨᱟ ᱟᱨ ᱵᱤᱴᱤ ᱱᱩᱭ, ᱡᱩᱱᱫᱽᱨᱤ ᱵᱤᱴᱤ, ᱡᱩᱱᱫᱽᱨᱤ᱾ ᱧᱮᱞ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱪᱚᱨᱚᱠ ᱵᱩᱰᱷᱤ᱾ ᱠᱟᱯᱩᱨᱟ ᱢᱩᱨᱢᱩ᱾ ᱱᱩᱭ ᱵᱤᱴᱤ ᱧᱮᱞ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱦᱟᱵᱟ ᱵᱮᱞᱮ ᱟᱢ ᱠᱷᱟᱱᱮ᱾ ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱪᱚᱨᱚᱠ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱯᱨᱚᱰᱟᱠᱥᱚᱱ ᱱᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱨᱚᱰᱟᱠᱥᱚᱱ ᱱᱚᱣᱟ᱾ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟᱢ? ᱚ, ᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞᱤ ᱥᱮᱴᱮᱨᱮᱱ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ ᱟᱭᱤᱥᱠᱨᱤᱢ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱟᱭᱤᱥᱠᱨᱤᱢ ᱯᱟᱨᱴᱤ᱾ ᱠᱷᱩᱞᱟᱹ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱥᱮ? ᱦᱮᱸ, ᱰᱤᱯ ᱯᱷᱨᱤᱡᱟᱨ ᱨᱮ ᱥᱮ? ডিপ ফ্রিজে রাখতে হবে একটু। হ্যাঁ, কোথায় কোথায় থেকে নিয়ে এসছে। ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱜᱮ ᱡᱚᱢ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱧᱟᱢ ᱚᱱᱟ᱾ ᱩᱱ ᱫᱚ ᱜᱚᱞᱟᱭ ᱱᱟ᱾ ᱮᱠᱴᱩ ᱜᱚᱞᱟᱭ ᱱᱟ ᱯᱟᱞᱮ᱾ ᱡᱤᱴᱷᱩ ᱟᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱥᱟᱵ ᱢᱮ ᱥᱮ, ᱛᱩᱱᱩᱢ ᱢᱮ᱾ ᱛᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟ᱾ ᱱᱮ, ᱟᱢ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ᱾ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ᱾ ᱢᱟᱢᱟ᱾ ᱩᱱᱤ, ᱩᱱᱤ? ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱮᱢ ᱦᱚᱴᱮ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱮᱢ ᱦᱚᱴᱮ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ শক্তই আছে তো? হ্যাঁ, শক্তই আছে। নে। ᱪᱷᱟᱰᱟ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱟᱢ ᱥᱮ? ᱟᱯᱮ ᱪᱷᱟᱰᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱷᱟᱰᱟ᱾ ᱢᱟᱢᱚ, ᱢᱟ ᱪᱷᱟᱰᱟᱭ ᱢᱮ ᱥᱮ ᱵᱩᱰᱷᱤ᱾ ᱮᱭ, ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ ᱥᱮ, ᱤᱧ ᱥᱮ ᱰᱟᱴᱟ ᱫᱮᱠᱷᱤ ᱤᱧ ᱨᱮ᱾ ᱤᱧ ᱧᱩᱨ ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱧᱩᱨ ᱪᱟᱵᱟ ᱮᱱᱟ? ᱤᱭᱟᱹ ᱡᱚᱢ ᱢᱮ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱤᱭᱟᱹ ᱧᱩᱨ? ᱡᱚᱢ ᱢᱮ, ᱴᱷᱟᱱᱰᱟ ᱜᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜᱼᱟ᱾ ᱴᱷᱟᱱᱰᱟ ᱴᱷᱟᱱᱰᱟ ᱱᱟ? ᱵᱮᱥ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱵᱮᱥ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱜᱼᱟ? क्या हुआ? ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱫᱤᱱ ᱠᱣᱟᱞᱤᱴᱤ, ᱪᱮᱫ ᱚᱱᱟ? ᱠᱣᱟᱞᱤᱴᱤ ᱠᱚᱨᱱᱮᱴ, ᱦᱳᱭ, ᱠᱣᱟᱞᱤᱴᱤ ᱣᱟᱞᱥ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱵᱤᱡᱽᱱᱮᱥ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ, ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱜᱮᱯ᱾ ᱠᱷᱩᱞᱟᱹᱣ ᱢᱮ, ᱠᱷᱩᱞᱟᱹᱣ ᱢᱮ, ᱯᱩᱨᱚᱴᱟ ᱠᱷᱩᱞᱟᱹᱣ ᱢᱮ᱾ ᱯᱷᱟᱸᱠᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱚᱨᱚᱠ᱾ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱥᱮ? ᱚᱱᱟ ᱨᱮ ᱵᱟᱭ? ᱵᱟᱝ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱟᱝ᱾ ᱢᱟᱱᱮ, ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱚᱱᱟ ᱵᱩᱰᱷᱤᱭᱟᱜ ᱢᱟᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱝ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱵᱩᱰᱷᱤᱭᱟᱜ ᱢᱟᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ, ᱧᱮᱞ ᱯᱮ᱾ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱥᱮ? ᱚᱱᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ, ᱟᱢᱟᱜ ᱜᱮ ᱚᱱᱠᱟ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱫᱮᱠᱷᱤ᱾ ᱫᱮᱠᱷᱤ, ᱟᱢᱟᱜ ᱠᱷᱩᱞᱟᱹ ᱞᱮᱜᱮ ᱵᱚᱱ᱾ ᱱᱩᱭᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱚᱜ᱾ ᱥᱤᱣᱚᱨ᱾ ᱟᱨ ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱵᱷᱟᱵᱤ ᱰᱤᱡᱟᱭᱤᱱ ᱜᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ᱾ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱜᱮ ᱰᱤᱡᱟᱭᱤᱱ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ? ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱰᱤᱡᱟᱭᱤᱱ ᱜᱮ ᱚᱱᱠᱟ᱾ ᱰᱤᱡᱟᱭᱤᱱ ᱜᱮ ᱚᱱᱠᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱯᱚᱞᱤᱥᱤ᱾ ᱩᱥᱩᱞ ᱧᱮᱞᱚᱜᱼᱟ ᱥᱮᱬᱟ ᱥᱮᱬᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱩᱥᱩᱞ ᱧᱚᱜ ᱜᱮᱠᱚ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱰᱤᱡᱟᱭᱤᱱ ᱱᱚᱥᱴᱚᱜ ᱫᱚ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱰᱤᱡᱟᱭᱤᱱ ᱨᱮ ᱞᱟᱴᱷᱟ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱪᱷᱟᱰᱟᱜ ᱫᱚ᱾ ᱪᱮᱫ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ, ᱚᱸᱰᱮᱭᱟ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ, ᱚᱸᱰᱮᱭᱟ᱾ ᱵᱮᱥ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱫᱚ ᱚᱠᱟᱭᱮᱱᱟ? मेरा कहाँ गया? ᱯᱷᱨᱤᱡᱽ ᱨᱮ᱾ ᱟᱨ ᱢᱟᱢᱤᱭᱟᱜ ᱫᱚ ᱯᱷᱨᱤᱡᱽ ᱨᱮ? ᱫᱮ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱩᱰᱩᱠ ᱢᱮ᱾ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱦᱟᱛᱚᱢ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱜᱮ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱫᱚ? ᱚᱱᱟ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱨᱮ ᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟᱧ ᱫᱚ᱾ ᱚᱱᱟ ᱦᱟᱛᱚᱢᱟᱜ᱾ ᱚ ᱢᱟ, ᱪᱷᱟᱰᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱮᱱ᱾ ᱟᱨᱮ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮᱠᱚ ᱠᱷᱩᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱞᱮ᱾ ᱤᱭᱟᱹ ᱥᱟᱵ ᱢᱮ᱾ ᱟᱭᱤᱥᱠᱨᱤᱢ ᱯᱟᱨᱴᱤ ᱠᱚ ᱦᱩᱭᱮᱱ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱭᱤᱥᱠᱨᱤᱢ ᱠᱚ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱨᱮᱰᱤ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ, ᱥᱟᱡ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟᱞᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱤᱧ ᱢᱟᱱᱟ ᱛᱟᱠᱚ ᱚᱲᱟᱜ, ᱢᱟᱱᱮ ᱪᱮᱠᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱯᱮ, ᱢᱟᱭ ᱥᱚᱵ ᱛᱷᱮᱠᱮ ᱵᱚᱲᱚ ᱫᱤᱫᱤ, ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟᱞᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱢᱟ ᱵᱟᱭ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱠᱟᱴᱟ ᱨᱮ ᱵᱟᱡᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱡᱮ ᱟᱞᱚᱢ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ, ᱛᱟᱣ ᱦᱚᱸ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱫᱚ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱜᱮ ᱤᱫᱤᱭᱮᱫ ᱞᱮᱭᱟᱭ, ᱩᱱᱤ ᱜᱮ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟ ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱞᱮ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟᱞᱮ, ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱵᱷᱟᱵᱤᱭᱟ, ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱞᱮ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟᱞᱮ᱾ ᱟᱨ ᱮᱠᱪᱩᱣᱟᱞᱤ ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱪᱤᱱᱦᱟᱹᱣᱮᱫ ᱞᱮᱭᱟ, ᱦᱤᱲᱤᱧ ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱞᱮᱭᱟ ᱱᱟ᱾ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱚᱠᱚᱭ ᱡᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟᱞᱮ, ᱚᱠᱚᱭ ᱢᱟᱱᱟ ᱛᱟᱠᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ, ᱩᱱᱤ ᱢᱟᱱᱟ ᱜᱮ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱩᱱᱤ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱤᱫᱤ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟᱞᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱵᱤᱴᱤ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱞᱟᱦᱟ ᱞᱟᱦᱟ ᱨᱮ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱤᱱ᱾ ᱢᱟᱢᱟ, ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱢᱮ ᱱᱚᱱᱛᱮ ᱨᱮ᱾ ᱢᱟᱢᱚᱞᱟ, ᱚᱨᱤᱡᱤᱱᱟᱞ ᱢᱟᱢᱚᱞᱟ᱾ ᱟᱨ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱫᱤᱱ ᱯᱚᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱚᱱᱟ? ᱯᱟᱲᱦᱟᱜ᱾ ᱢᱟᱞᱚᱛᱤ ᱵᱟᱹᱠᱩᱞ᱾ ᱢᱟᱞᱚᱛᱤ ᱫᱚᱞᱟᱱ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱫᱚᱞᱟᱱ᱾ ᱧᱮᱞᱮᱭᱟᱢ ᱛᱚ ᱢᱟᱢᱟ? ᱠᱚᱫᱤᱱ ᱯᱚᱨᱮ ᱟᱢ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱟᱢ ᱱᱟ ᱱᱚᱰᱮ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟᱢ᱾ ᱵᱟᱝ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱤᱧ᱾ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱜᱮ? ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱢ ᱠᱩᱥᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱩᱦᱩᱸ᱾ ᱵᱟᱭ ᱠᱩᱥᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱦᱟᱱᱟ ᱜᱮ ᱵᱷᱟᱢᱚᱲᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱢᱟᱹᱪᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱯᱚᱨᱚᱵᱽ ᱯᱮ ᱮᱱᱮᱡ? ᱵᱚᱞᱚᱱᱟ ᱵᱚ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ? ᱵᱟᱝ ᱵᱚᱞᱚᱱᱟ᱾ ᱪᱚ᱾ ᱟᱵᱚ ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱫᱚ? ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱱ ᱫᱚ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ᱾ ᱟᱵᱚ ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱫᱚ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ? ᱪᱚ ᱛᱚᱵᱮ᱾ ᱧᱮᱞ ᱟᱹᱜᱩ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱱ ᱦᱟᱭ ᱛᱮ᱾ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ, ᱧᱮᱞ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱢ᱾ ᱦᱚᱨ ᱫᱚ ᱢᱟ ᱱᱟᱣᱟ ᱜᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱟ? ᱚᱠᱟ? ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱨ? ᱦᱳᱭ, ᱚᱱᱟ᱾ ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱟᱢ ᱵᱟᱢ ᱫᱮᱡ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱢᱚᱱᱮ᱾ ᱥᱮ? ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱫᱚ ᱮᱠᱥᱯᱟᱨᱴ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱫᱚᱦᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱵᱟ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱫᱚᱦᱚ ᱡᱟᱭᱜᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱱᱚᱱᱴᱩᱠᱩ ᱥᱟᱨᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟᱭᱤᱰ ᱨᱮ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟᱭᱤᱰ ᱨᱮ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱟᱨ ᱦᱚᱨ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱪᱩᱞᱩᱝ ᱵᱚᱱᱫᱚ ᱦᱚᱪᱚᱭ ᱢᱮ, ᱢᱟᱢᱚ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱤᱴᱟᱹ ᱠᱚ ᱜᱤᱰᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱦᱟᱥᱟ ᱫᱷᱟᱥᱟ ᱤᱫᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱦᱚ᱾ ᱚᱵᱚᱥᱥᱳᱭ ᱫᱟᱜ ᱡᱟᱹᱯᱩᱫ ᱫᱤᱱ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱢᱟ ᱦᱤᱡᱩᱜ᱾ ᱮ, ᱟᱡᱟᱜ ᱜᱚᱲᱟ ᱟᱡ ᱜᱮ ᱵᱟᱭ ᱠᱷᱩᱞᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱷᱤ, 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 ᱪᱷᱤ᱾ ᱪᱷᱤ᱾ ᱪᱚᱞᱚ ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱥᱩᱱᱩᱢ ᱮᱢ ᱠᱟᱜ ᱢᱮ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱥᱩᱱᱩᱢ ᱮᱢ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ᱾ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱵᱟᱥ᱾ ᱤᱧ ᱢᱟ ᱵᱚᱞᱚ ᱵᱟᱝ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ᱾ ᱦᱤᱡᱩᱜ᱾ ᱴᱩᱰᱩ, ᱦᱤᱡᱩᱜ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱚᱨᱚᱠ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱟᱨᱪᱷᱟ ᱯᱟᱨᱪᱷᱤ᱾ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱥᱟᱹᱯᱷᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱞᱮ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱯᱨᱳᱜᱨᱟᱢ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱚ, ᱚ᱾ ᱟᱨᱮ ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱫᱮᱡ ᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱮᱠᱞᱟ ᱮᱠᱞᱟ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱫᱮᱡᱚᱜᱼᱟ? ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱫᱮᱡᱚᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ? ᱟᱢᱟᱜ ᱨᱩᱢ ᱫᱤᱥᱟᱹᱭ ᱢᱮ, ᱟᱢᱟᱜ ᱨᱩᱢ ᱚᱠᱟᱨᱮ? ᱢᱟᱢᱟ ᱨᱩᱢ ᱫᱚ ᱱᱚᱱᱛᱮ ᱨᱮ᱾ ᱢᱟᱢᱟ? ᱦᱮᱸ, ᱧᱮᱞᱮᱜ ᱟᱢ ᱥᱮ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱢᱟᱢᱟ, ᱚᱠᱟ ᱨᱩᱢ ᱟᱢ ᱦᱟᱛᱟᱭᱟᱢ, ᱚᱠᱟ ᱨᱩᱢ? ᱦᱳᱭ, ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱥᱩᱛᱨᱟᱹ ᱫᱚᱦᱚ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱵᱮᱥ ᱚᱠᱟ ᱨᱩᱢ? ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱠᱟ ᱨᱩᱢ ᱦᱟᱛᱟᱭᱟᱢ? ᱟᱢ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱨᱩᱢ ᱦᱟᱛᱟᱭᱟᱢ? ᱟᱢᱟᱜ ᱨᱩᱢ ᱫᱚ ᱦᱟᱸᱰᱮ, ᱦᱟᱱᱟ ᱠᱚᱪᱟ ᱨᱮ᱾ ᱮ ᱪᱮ? ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱫᱚ᱾ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱨᱩᱢ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱞᱟᱝᱟᱜ ᱨᱩᱢ ᱫᱚ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ? ᱦᱚᱸ, ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱠᱮᱭᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱴᱷᱟᱠ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱚ? ᱢᱟᱢᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱟᱨ ᱢᱟᱢᱚ ᱜᱮ ᱛᱚ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱪᱚ ᱟᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ᱾ ᱫᱮ, ᱧᱮᱞ ᱢᱮ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱮᱱᱟᱝ ᱨᱮᱢ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱫᱚ, ᱨᱟᱠᱷᱤ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱮᱢ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱨᱟᱠᱷᱤ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ? ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱡ ᱡᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱫᱤᱵᱚᱥ ᱠᱟᱱ ᱫᱚ᱾ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱫᱤᱵᱚᱥ ᱵᱚᱭᱮ ᱜᱮ ᱪᱟᱜᱮ ᱨᱟᱦᱟ ᱨᱟᱠᱷᱤ᱾ ᱨᱟᱠᱷᱤ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ? ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱟᱛᱨᱚ 16᱾ ᱨᱟᱠᱷᱤ ᱜᱤᱯᱷᱴ ᱮᱢᱚᱜ ᱢᱮ᱾ ᱤᱧ ᱦᱤᱲᱤᱧ ᱠᱤᱧ ᱨᱟᱠᱷᱤ ᱫᱚ, ᱵᱟᱢ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫ? ᱤᱧ ᱮᱱᱟᱝ ᱠᱷᱚᱱᱤᱧ ᱛᱟᱺᱜᱤ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱢ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ? ᱟᱭᱳ, ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱦᱟᱹᱱᱤ, ᱦᱟᱹᱱᱤ᱾ ᱢᱟᱢᱚ, ᱢᱟᱢᱚ᱾ ᱱᱮ, ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱢᱮ, ᱵᱩᱞᱮᱴ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱨᱮ᱾ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱜᱮ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱫ? ᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱨᱮ ᱥᱩᱱᱩᱢ ᱯᱮᱨᱮᱡ᱾ ᱥᱩᱱᱩᱢ ᱯᱮᱨᱮᱡ? ᱚ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ ᱫᱚ᱾ ᱯᱷᱟᱥᱴ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫᱟᱹᱧ ᱟᱡᱟᱜ ᱵᱩᱞᱮᱴ ᱜᱟᱹᱰᱤ᱾ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱛᱚ ᱦᱮᱱᱟᱝ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱫᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟᱞᱮ ᱟᱨ ᱦᱩᱯᱴᱟᱹ ᱜᱮ ᱫᱟᱜ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱮᱜᱼᱟᱭ, ᱛᱚ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱜᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱮᱠᱷᱟ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟᱞᱮ ᱟᱨ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱫᱚ ᱵᱟᱞᱮ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤᱭᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟᱞᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱪᱩᱞᱩᱝ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱠᱮᱭᱟᱞᱮ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟᱯᱮ ᱵᱤᱴᱤ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱛᱩᱞᱩᱡ ᱟᱨ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱦᱩᱯᱴᱟᱹ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱜᱟᱱᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱚᱸ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ ᱠᱚ, ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱢᱮᱞᱟ, ᱛᱚ ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱞᱮ ᱰᱤᱥᱴᱟᱵ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟᱞᱮ, ᱩᱱᱠᱩ ᱢᱟᱱᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟᱞᱮ, ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱮᱱᱟᱞᱮ ᱯᱷᱚᱴᱟᱯᱷᱚᱴ᱾ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱪᱩᱞᱩᱝ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚᱱᱴᱤᱱᱤᱭᱩ, ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱫᱟᱲᱮ ᱵᱟᱹᱪᱩᱜ, ᱤᱧ ᱜᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱜᱤᱧ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱞᱮᱜᱮ ᱵᱚᱱ ᱱᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱥᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱧᱮᱞᱮᱜᱼᱟ ᱯᱮ, ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟᱞᱮ ᱩᱱᱤ ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱧᱮᱞ ᱜᱮ, ᱩᱱᱤ ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱜᱮ ᱫᱟᱬᱟ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮ ᱠᱟᱱᱟᱞᱮ, ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱟᱞᱮ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱜᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱥᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ, ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱵᱚᱱᱟ ᱱᱮᱠᱥᱴ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ, ᱟᱥᱟᱧ ᱱᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜᱼᱟ ᱯᱮ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱹᱭᱟᱹᱧ, ᱟᱯᱮ ᱠᱚ ᱥᱚᱨᱮᱥ ᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱤᱫᱤ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱭ, ᱴᱟᱴᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱢᱟ ᱵᱟᱞᱮ ᱫᱮᱠᱷᱟ ᱫᱟᱲᱮ ᱞᱮᱫᱼᱟ ᱞᱮ, ᱟᱨ ᱜᱟᱯᱟ ᱫᱮᱠᱷᱤ, ᱜᱟᱯᱟ ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱟᱞᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱜᱟᱯᱟ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟᱞᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱤᱦᱟᱹᱛᱤ ᱫᱮᱠᱷᱟ ᱯᱮᱭᱟᱞᱮ ᱮᱠᱫᱚᱢ, ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱮᱠᱫᱚᱢ᱾ ᱪᱚᱞᱚ, ᱴᱟᱴᱟ, ᱵᱟᱭ᱾ ᱴᱟᱴᱟ, ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱭ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮᱜᱮ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱧᱤᱫᱟᱹ᱾ ᱪᱚᱞᱚ᱾